ছোট ভাইর ফুড়ি গো, কিতা তুমার ফুড়ি নায় নি? আমারও তো ফুড়ি। ইনো সমস্যা কিতা? তে তুমি টেকা কিছু দিয়া ইফতারি দিলাও না কেনে? ছোট ভাইর গেছে টেকা নাই করিও তো তাইন জাগা বেচতা চাইরা। আমারে ইখান সুন্দর করিয়া কইলো নি কতবার। আচ্ছা, এখান তুমার উত্তর অইছে। ইখান যুদি বেচিলাই, অউ যে তার বউ সুমি, ইগুতার কিতা অইবো কও চাই? মানে, বুঝলাম না আমি তুমার কথা। ইখান বেচিলাইলে অইবো নি, এরে হুনো। তার বউ মরার বাদে নায় নি, আমি অউ সুমিরে আনছিলাম তা লাগিয়া। আর ইখান আমি সুমির কাবিনো দিয়া আনছি, ইখান তাইর ভবিষ্যৎ। ও আচ্ছা, ইখান কিতা ছোট ভাইয়ে জানইন না নি? জানে তো, জানিয়াও শয়তানি করে। আচ্ছা, এক কাম করো, তুমি করো যাচাই, আমি দেখি আমার বাগনা রমজান আলী গেল কই। এ রে, অখন যাইরা, ইফতারর আগে করবান তা তাইও। সাহস আমার রে, কুদাই, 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 যুদি বাড়ি মারি দিত, তে তো আমারে ফালাই দিছিল। আইজ আমার হালাগুটা আমার কান্দাত নাই। যুদি হে কান্দাত থাকতো, তে কটাইরে মার্ডার, মার্ডার করিলাম অনে। শালারেও কই পাই, বুঝছো না নি? অখানও কইরা কেমনে দেখিয়া মরলো। হোসাইন বাসু না। অখন কেমনে তো ওবায় দেন। না, মনে অয় ওবায় যাইতো পারে। আমিও হোসাইন কই। এই, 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 এই। বুঝা যার তিন সাইডর কায়দা ছাড়ে না। তোরে তুকাইয়া পাইরাম না বেটা। অত সময় তোরে তুকাইরাম রে আমি। আল্লাহ মাবুদ, অত উড়াউড়ি করি আমি যাইরাম তুমার গেছে। হ্যাঁ? বাপ লইরে না কিতা? আমারে দেখি একটু স্পিরিট বাড়াই দিলে। এ রে, হুন, চেয়ারম্যানর বাড়ি যাইতা, আমার লগে আয়। প্রত্যেক দিন চেয়ারম্যানর বাড়ি যাইতা, মানষে খারাপ কইবো না, চেয়ারম্যানে খারাপ কইবো না নি, কিতা লাগি চেয়ারম্যানর বাড়ি যাইতা? ইস রে বা, খারাপ কইতো কেনে? চেয়ারম্যান অইলো দরদি মানুষ, গরিবর বন্ধু। এ রে, হারছিল না কটাইয়ে, সামান্য লাগি আমি বাঁচিছি। হারছিল আমারে মার্ডার করিয়া। তুই যুদি থাকতে, বুঝছো না নি, কটাইরে মার্ডার করিলাম অনে। আল্লায় বাঁচাইছইন, আল্লায় যেখান করইন, বালার লাগি করইন। দুলাভাই জানো তো, আমি মাইর মার্কা ডরাই, আজকে আবার কিতা লইয়া বেজার লাগলো? তোর তাজা মুরগা, বুঝছস না নি? আকরামর লাগা শরীলর মাংস, বুঝছস না নি? ইটা মারিনু, আমার মুরগাটা মারি দিছে। বাজারো নিলে 700 টেকা পাইলাম অনে। হ্যাঁ? অ্যাটেম্পট টু মার্ডার, ডাইরেক্ট মার্ডার করিলিলে, কিতা নায় নি? তে তো ডাইরেক্ট মামলা। কটাই মিয়ার উপরে মামলা দেও। মামলা? না, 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 না। মামলা করলে তো সাক্ষী দেওয়া লাগবো, আর বউততা লাগবো, ডকুমেন্ট লাগবো। আমি তো লাশ তুকাইয়া পাইছি না। দুলাভাই, এমন এক কথা কইলা, লাশ শুনা মাত্র আমার শরীর টরীর, ই বইটা আমি যাই না। আরে, ও ভাই, হুন রে বা, হাল্লা কিতা কইতাম চাইরাম। ইটা মানষর লাশ নায়, মুরগার লাশ। অউ ইটা খাইয়া বনেদি হামাই গেছে, তুকাইয়া পাইছি না, বুঝছস না নি? ও তুকাইয়া পাইছি না। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম আসসালাম। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম আসসালাম। কিতা বা বুরু মিয়া? হালা দুলাভাইয়ে রাস্তার মাঝে কিতা মাতরায়? মাতরাম অউ হুতাউ, যাওয়াত আছলাম আপনার বাড়িত। অউ আমার হালারে আমি তেল মাঞ্জাইয়া, বুঝছো না নি, সিধা করলাম, আপনার গেছে যাইতাম। আপনারে পাইলাম অখানো, কত বড় ভাগ্য আমার। কিতার লাগি যাইতা আছলায়? অনো কওয়া যাইবো না বাড়িত যাইতায়? কিতার লাগি যাইতাম আছলাম, অখান আবার জিকাও কররা নি? কটাইয়ে যে বাট লাগাইছে, বুঝছো না নি?